Beautiful family members, sob manu ke etu la channel te welcome kuri ase. Last week moi video ekta banai thakishe, Nagamese ba kobo aro Konyak Kaman ba kobo ena thakishe. To bishi bhag ba support kura manu bi thakishe, like kura bi thakishe, aro subscribe kura bi thakishe, aro viewers bi bishi uthise. Moi karne to 200 or 300 tu viewers tu bishi enika feel kure. Etu hua karne kiman jon ba sai dise, kiman jon ba subscribe aro like bi kuri dise, bishi khushi paise. Apni khan sob ke bishi khushi pala aro bishi thanks koina sobse first te etu janai di ase. To video shuru kuri jabo, main point te jai jabo. To last week to moikhan la chehra te, face te ki thake, etu ke ena mati koina moi etu la video banai thakishe. To aro bi continue kuri bi na koina comments kura khan bi thakishe, etu hua karne moi aji bi continue kuri ase. Ki ase koile to aji to moikhan la body part ki ki thake etu olop enika points 11 or 12 nisna ena kobole ready kuri ase. To first te to gola ke, moikhan la gola etu ke kina koi koile to eng ena koi, Kaman language ba, Konyak Kaman ba eng koi. Aro shoulder etu ke kina koi koile to phaktang enika koi. Aro chest te kina koi koile to chaku ena koi. Aro hat te, moikhan la hat etu ke kina koi koile to yak koi. Aro finger ke kina koi koile to yaklan ena koi. Aro stomach, pet te kina koi koile to pet te si ena koi. Aro theng te kina koi koile to ya ena koi. Aro knee te kina koi koile to yatu ena koi. To etu khan ase. Aro skin te kina koi koile to aso koi. Aro haddi ke kina koi koile to awan koi. Aro wan ena bi koi, wan nyu. Dangor khan ke to na wan nyu ena koi. To enika ase moikhan la Kaman language te. To bishi koishe koile to pahori jabo, etu karne moi khata khata ba points 10 or 11 enika he loina koi di ase. Kiman jon ba hunise, bishi khushi, last tak sai dia karne. Aro young khan, Konyak youngster khan bishi bhag ba Kaman language najani na ase. Kile koile khota tu bishi ase na, bosti kiman ase enika khota tu ase, etu hua ba tahan ke bi morom ba pohonchai dibi, share kuri dibi, aro comments bi kuri dibi. Apni khan ba kina comments kuri etu la rasta te jawole try kuribo. Etu koi dibi na koile koi dibo, ena try kuribo de koina viewers khan sob ke bishi thanks, aro sob manu ke Isor para bless kuribi de koina janai dise. Thank you, bye bye.